Muryango wa 20. Burahemu anakenga kaheri dzulu za Sera. Kula ko Mamure, Burahemu wakwenda isi ya luhande lwa kwa mwaka, achendaishi kahikahi ya Kadeshi na Shuru. Kidza achendakala mujeni kahi za isi ya Gerari. Kuko Burahemu wakala akiambira at'u kukala Sera ni nduguye. Bai Abimeleki, muthawali wa Gerari, akilagiza at'u makamuhale Sera, naye akidza muhala. Ela Mulungu akimudzirira Abimeleki kahi za ndoso wakathi wa usiku, akimwamba, "Undafa uwe, kwa kukala ye mwanamuche udziyemuhala ni mukaza mut'u." Vikara Abimeleki were k'adzangwe kumusongerera Sera, bai akiamba, "Bwana, vidze undaononga taifa risiro kosa? Iye wanambiriza kukala ye mwanamuche ni nduguye, ye mwanamuche naye akinambira kukala ye mwanamulume ni nduguye. Nahenda vivi na moyo mwaruhe, kidza nere sina makosa." Bai Mulungu akinena naye ko ndosoni akiamba, "Ee, ninamanya kukala wahenda vizho na moyo mwaruhe, ndo hatha sikurichire unihendere dambi. Vizho ndo virizhonihendya nisikuriche umugut'e. Vikara, ye mwanamuche muuje kwa mulumewe, na ye mulumewe andakuvoyera, na undaishi kwa kukala iye ni nabii. Ela kala k'undamuuja, manya kukala ujeri wenye undafa, uwe na at'u osi urio nao." Kunadzachakwe na madzach'a maitsi, Abimeleki akiaiha ahumikie osi na akiambira gosi garigokala gadzakala, nao makigoha zhomu. Kuzhona akimwiha Burahemu akimwamba, "Mbona udzafuhenda vino? Mino be nidzakukosani hatha kunihendya mimi na uthawali wangu fuhende dambi bomu? Udzanihendera ut'u uriwo k'auv̱irya." Abimeleki akimwamba Burahemu, "Were unaazani hatha ukihenda vino?" Burahemu akiamba, "Nahenda vizho kwa kukala naona kukala at'u k'amamwogoha Mulungu hat'u haha, na nikiona kukala mandanalaga kwa ut'u wa muchangu, na hatha vizho ni ndugu yangu jeri. Babiyehu ni mumwenga, ela kila mut'u ana mameye. Kidza nikimuhala akale muchangu. Na Mulungu arihonihendya nimbole nyumbani kwa baba, namwamba ye Sera, 'Vivi ndo undizhonyesa kukala unanihendza. Kila undihokwenda undaambiriza at'u kukala mimi ni nduguyo.'" Bai Abimeleki akihala ng'ondzi, ng'ombe na atumwa a kiche na a kilume akimup'a Burahemu. Kidza akimuujira muchewe Sera. Abimeleki akiamba, "Lola, isi yangu thiyo, ishi hohosi uhendzaho." Kidza akimwambira Sera, "Lola, nidzamup'a nduguyo vipande 1,000 zha fedha. Vipande vivi zha fedha ni kuonyesa ao mario hamwenga nawe kukala k'una makosa. Kila mut'u andamanya kukala k'una makosa." Gonya Burahemu akimuvoya Mulungu, na Mulungu akimuhoza Abimeleki, muchewe na ahumikie a kiche, nao makizhala ana. Mana Bwana were adzaafunga kizhazi at'u osi a nyumbani mwa Abimeleki kwa ut'u wa Sera, mukaza Burahemu. Ni hayo tu.